Kitabu cha Ayubu, muryango wa 39. Vidzo unamanya wakathi mbuzi za tsakani zizhalaho, hedu dzangu kuona mbala anazhala? Vidzo unadima kuathalira miezi ya mimba zao, hedu unamanya wakathi wao wa kuzhala? Ao ni kudzizanya na kuzhala ana ao, na wo utsungu wa kuzhala ukaricha. Ana ao ni kuhenda matsiya, ni kukula mo lwandani, gonya ni kuuka na kutsauya. Ni hani ariyemuricha ndzowe tsakani akale huru? Ni hani ariyemuvugula nyugwe? Namufanya nyika ikale kwakwe mudzini, na ts'i ya munyu ikale makalo ga kwakwe. Ye anavudhya londzo lwa mudzi, kidza k'alusikira londzo lwa ye muhiriki. Ye ni kudengereka mirimani kumala ndiso, ni kumala kila kiricho na rangi ya ch'ani kits'i. Vidzo nyahi andakubali kukuhumikira? Hedu analala ch'ani mwako? Vidzo unadima kumufunga nyugwe ili arime? Hedu andarima madete nyumazo? Vidzo undamukuluhira kwa kukala na nguvu nyinji? Hedu undamurichira kaziyo k'omu? Vidzo unakuluhira kukala andakurehera mutsere wa kwako, na kukundzumanya hat'u ho ha kusolera? Nyaa ni kupiga mahahage kwa fahiro, lakini k'agadima kuhalanishwa na mahaha na nyoga za bobolana. Ni kupotosa maji ga kwakwe ho ts'i na kugaricha gapate dzoho mitsangani. Hasiho kujali kukala ganadima kutiswa-tiswa ni lwayo, hedu nyama wa tsakani kugazhoga. Ye ni kugahendera ukatili makindage here kwamba si gakwe. K'ajali kukala kaziye ni ya kuhihi, kwa kukala Mulungu k'amupere hekima, hedu kumup'a ufahamu. Ela agulukaho na kuuka malo kuno anapiga mahahage, ye ni kumutseka farasi na muhirikiwe. Vidzo uwe ni kumup'a farasi nguvuze, hedu ni kuivika singoye nyoga nyire? Vidzo ni kumuhenda akagaluka here kwetete? Kurirakwe kwa kudzoveka kunagosha. Ni kuvura-vura deteni na kufahirwa ni nguvuze, ni kumbola kwendathungana na enye silaha. Ye ni kutseka woga na k'agoha, k'achimbira mushu bule. Dhyaka ni kuhenda londzo dzuluze, unga na k'onjo ing'alayo-ng'alayo na fumo ring'alaro-ng'alaro. Kuno anatetema kwa t'it'i, ye ni kutifula malo kwenda mbere, gunda ririraho iye k'adima kuthuwa kuima. Gunda ripigwaho ye ni kurira, ni kupata muruke wa viha kula kure. Ni kusikira sauti bomu za makomanda na kululu za viha. Vidze luhanga ni kubururuka kwa hekima ya kwako, na kukunjula mahaha ga kwakwe kwenda kwa mwaka? Vidze mwee ni kwenda dzulu kwa amuri ya kwako, na kujenga kitsundziche hat'u ha dzulu? Ni kukala miambani ndiko kwenye makaloge, miamba ya ts'a ndo ngome ya kwakwe. Kula kuko, iye ni kutsungurira nyama. Matso ga kwakwe ni kuona kula kure. Makindage ni kunyunya milatso, na haho hariho kimba, ndo nderi akalaho.